Nrao bo channel wo kta ong sing khe, subscribe khe di, akhe bell icon on ri di, buskang wo video kta phaima si yag nai ni baoh ye. Tini le chung parts of speech se snung nai. There are eight parts of speech hingmo khe thaichaih kautma no baoh yagmo tong ou. Bo thaichaih rao bai se kauthai kha yag ou. Kma kma abo thaichaih nailai naigra na. Noun, adjective, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. Bo rao bai se kauthai kha yag ou. Akhe phai di nailai naigra na. Noun hingmo khe, a noun is a word used as the name of a person, place or things. Hingmo khe, noun hingmo khe keha kauthai, brouh ni mmung, zaga ni mmung ba manoi ni mmung. Phai di khe chung bo no hangsu la ye nai naigra na. Noun hingmo le tma phi? Thairongti is dancing hingmo khe, Thairongti le msa tong ou. Boro wo noun khebu Thairongti, ma hing khe brouh ni mmung ong baoh ye, name of a person. Fox is very clever hingmo khe, sial le burdi gnang se. Boro wo noun khebu fox, sial, muima ni mmung ong baoh ye, name of an animal. Nirmahal is so beautiful hingmo khe, Nirmahal le naithaoma. Boro wo noun khebu Nirmahal, ma hing khe zaga ni mmung ong baoh ye, name of a place. Tre thaiha nai naigra na. My pen is short hingmo khe aini soikung le bara se. Boro wo noun chungmaimo khe pen ba soikung, ma hing sing khe manoi ni mmung ong baoh ye, name of a thing. Bo manoi mmung rao se noun. Adjective. An adjective is a describing word of noun. Adjective hingmo le noun no buzainaima kauthai se. Phai di khe chung hangsu la ye nai naigra na. Salchangha is a strong boy hingmo khe, Salchangha le chla kraoh se. Boro wo adjective chungmaimo khe strong ba kraoh. Ma hing sing khe abo Salchangha le brekhenma brouh, phaing kroi de, phaing nang de, sirinaima. Siplaiti has a red hair hingmo khe Siplaiti ni le khnai kchaoh se. Boro adjective khe red ba kchaoh, ma hing khe hair khe noun, noun brekhenima sirinaima ong baoh ye. Pronoun. A pronoun is a word that is used in place of a noun. Hingmo khe pronoun hingmo le noun no mmung slai ye rinaima se. Hangsu la ye nai naigra na brekhe ongnaima. Rangjaha is my classmate. Rangjaha is good at maths. Ro wo sroh Rangjaha, Rangjaha hing ya mani, he is good at maths hingmai ou. Kaubru wo pho chung nai na. Rangjaha le aini snung sung pal se. Rangjaha le maths rung ou hing ya mani, bung le maths rung ou hingmai ou. I have a new mobile. The mobile works so fast. Sroh mobile, mobile hing ya mani, it works so fast. Mobile ni bislai yo it rimai ou. Aini mobile kta tong ou. Hingmo mobile, mobile hing ya mani, abo samung tang tong ou hingmai ou. Verb. A verb is a word that tells about an action. Hingmo khe verb le samung khemo sanaima kauthai se. Hangsu la ye nai naigra na. Nasomti is dancing. Hingmo khe Nasomti le msa tong ou. Boro verb khe dancing, msamo. Ma hing khe bung kma samung khe tong mi, siri mi. Torskangha beat his sister. Hingmo khe Torskangha bahanao no bu ou. Boro verb khe beat ba bumo. Adverb. An adverb is a word that tells something about a verb. Hingmo khe adverb le samung brekhe ongnaima sirinaima se. Abo khe verb no sirinaima. Hangsu la ye nai naigra na. He cries loudly hingmo khe bung khorang ktor khe kah ou. Boro wo adverb khe loudly ba khorang ktor. Ma hing khe bung kahmo steh de ktor kaham khe mchirinaima. Lasauti speaks roughly hingmo khe Lasauti kau prama sa ou. Boro wo adverb khe roughly, prama. Brekhe ye bung kau sa kaham khe chung no mchiri mi. Preposition. A preposition is a word used before a noun or a pronoun to describe how things are related. Hingmo khe, preposition le noun ba pronoun ni buskang wo achouhnaima kauthai se. Hangsu la ye nai naigra na. Nasomti sits under the tree. Hingmo khe, Nasomti mphang tola wo achouh ou. Boro wo preposition khe under ba tola. Abo Nasomti mphang sahka de achouh, baihching de achouh sirinaima position hing yag ou, bo no khe noun ni buskang wo achouhnaima. Chini Kaubru bai le position le noun pai ye se achouh ou. My teacher is standing behind me hingmo khe, aini phrungnaiha aini uklau wo bahcha tong ou. Boro preposition khe behind, uklau. Bung buktui zaga wo bahcha kaham khe ye sirinaima. Conjunction. A conjunction is a word that used to join words or sentences. Hingmo khe, conjunction le thephanaima kauthai se, keha kauthai bai tre keha kauthai no. Hangsu la ye nai naigra na. Nasomti and Sareti are dancer. Hingmo khe, Nasomti bai Sareti le msanaima rao se. Boro wo conjunction khe and ba bai. Nasomti bai Sareti no thepha ye rinaima kauthai. Bo bai thepha ya khe kauthai charimai ya. I can't sing, but I can dance. Hingmo khe, ang rcha rung ya, himba ang msa rung ou. Boro wo conjunction khe but, himba hingmo. Tre keha kauthai bai tre keha no malai ri ye rimainaima kauthai. Interjection. Hingmo khe, an interjection is a word which expresses some sudden feeling. Hingmo khe, interjection le nung atkasa songrouh dei khe samo kauthai se. Hangsu la ye naigra na. Alas, someone had stolen my money. Hingmo khe, pri pri, je keha aini rang khau la hoih ha. Boro wo interjection khe alas hing ye English bai khe hingphi ou, Kaubru bai khe pri pri hing ye atkasa wo chung kau sakhouhmo kauthai se. Ouch, you had stepped on my finger. Hingmo khe, aya, nung le aini yaksoi kasa ha, hing ye chung atkasa wo hingmo ouch ba aya hing ye hingmo kauthai se interjection. Tini ni video le ro no kathaohmong ha, khakchang ha.